Buonasera, zia Lidia. Ciao, Giuseppe. No, son Nick. Del solito ghe xe anca quel altro, quel co na testa de cavei grisi. Risi. Fisi. Ah, come mai? Sta poco bene, un po' di influenza. Ah, lo ga crià co la moroseta? No, no, no. S'alo rabià con ti? No, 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 anzi. Ah, lo ga perso la filovia? Quel podarìa eser, conoscente. Gabe campà patasa. No, semo un po'... Ma lo ga fato? Che no ghe ga sonà la svea? No. Che xe suceso? Ha un po' di influenza, insomma, un po' No lo ga mia fato le cache bele. Chiedono quel. Che no lo fate, basta. O gavelo la camisa da stirar. El ga sempre de chele camisete titari. Na volta, pensa, sì, Giuseppe, che ghe n'avea una come quela che te gavea regalà to cusina Patrizia. Quela. Te la ricordi? Me la ricordo, ah, sì. Che no te volevi mia meterte parché la gavea le maniche a sbufo e te dixevi che se vedea che l'era da dona e a scola te ciamava Giuseppina. Questo no me lo ricordavo. Alora, mi co la machina da cusir, sì, te l'ò mesa a posto. Meno male, sì. Cusì te no se vedea più le maniche a sbufo, ma se vedea steso che l'era da dona. Che te... Magari se imbotonava da che l'altra parte. No ghe n'era mia schei, cari. E se fasea co la roba che te regalava to cusini che no ghe andava ben, che la ghe era scapà. Vero, vero, vero. Ma quela che te ga tocà a ti l'era quela de to cusina Patrizia, dai, beh. Ah, te ricordi quando la te pasava i costumini? Aspetta un attimo, scusa, no, come la cugina che mi passava i costumini, scusa. Ma cosa, no ghe n'era schei? Ho capito, ma quei costumini basi coi fiochetini, coi fiorellini. Ma no, ma no. Che quando che te ndavi a la piscina comunale che te cavalavi la gamba, te vea fora l'oveto Kinder, te vea fora. Ah, sì, va bene. Alora t'ho fato la fodera rento, te ricordi? Meno male, ecco, quella. Tocava i fiocheti. Per fortuna non me lo ricordavo. Ma poi i fiorellini no ghe sta gnente da far. E te ricordi quando to cusina Patrizia l'è vegnù granda? E alora te pasava anca el toco de sora. No, ma scusa, come el toco de sora? Co la machina da cusir t'ho fato la cufia par la piscina. Che no te capivi che par tuta la cufia. E da picenin te tajavi i baloni sbusi. Sì? Te i tajavi a metà e te metevi quei co l'astico. Che ghe era el toco da na parte era sensa la valvola, ma quei co la valvola, col pirolo. E te fasea mal qua. Ma me dispiase che ti si tuto solo. Te podevi domandar, sì, anca a la to moroseta, sapea. La te fasea compagnia, la te fasea. Sì, xe che portavo anca i bimbi. Gheto ancora la moroseta? Sì. Ara de dirmelo, se te te sposi, sento, Giuseppe, go za in mente de regalarte la bambola de ceramica che... Che fa paura. Quela che te piasea tanto che te la butavi sempre in tera che se ribaltava i oci. Te la ricordi? Che la lì me pensa che me l'avea regalà me zia Pierina. Sì? Quando me so sposà mi, pensa ti, te ricordi la zia Pierina? No, no me ricordo molto la zia Pierina. Te seri picenin. Me la... L'era sacramento de dona. Sì? Con la testa de cavei neri. Eccolo. Risi. Risi. Immaginavo io. Fisi. Che te te godei quando la te ciapava in braso, te te godei a tirarghe i bafi, te ricordi? O vuto che te regala la gondola de Venesia che... No so come. Guarda, proprio... Ah, che l'è ancora nova, sento. Sì, credo, quela. La ga ancora el celofan. Sì. Vabbè. Me l'à regalà me poro zio Alcide. No te l'è mia conosuo quel? No, no. El laorava a la Telve de Venesia. Sì. Quando te vedi che bela che te la tachi co la spina, la fa tute le luci che le va avanti, indrio, avanti, indrio. Ah, son quele che se ilumina, no? E dopo ghe la voce registrà che dixe: "Se suga el canal!" Vien a catarme che te dao na busta de sparasi. Collaborazione con Oxygenia, acqua arricchita d'ossigeno, Autozai, agenzia matrimoniale Subito Amore, Vignola Termoidraulica, lucanoleggiopiattaforme.it.